ओ ले, फूटी गयो। ओ पीरियो कईं गयो? पीरिया, ए पीरिया, ए ढांडी रांड रा पीरिया, क्या रह गयो का रे? हाँ हाँ दाजी, आई रो, आई रो। हाँ दाजी, कई वयु? ए का रे अक्कलबंद आदमी, क्या फोन में गोता दे रो, तो ये फूटी गयो थन मालूम नी पड़ री? ओहो, मन ध्यान नी रह्यो दाजी। कई ध्यान नी रह्यो का रे, हैं? आको दन तो वणी फोन में आका गाड़ी ताकी रेवे, जख नी खावे खट वणी फोन आगे। फोन लई लो फेर दुमा करे। ओ दाजी, मन चिंता वई री थी अणती। कई चिंता वई री थी? कई चिंता वई री थन? हाउ खाणू मल रू थने, हाउ सिंतरा पेरवा मल रा, और कई चिंता वई री थन बता? दाजी, बक्या मत करो आको दन। काम है म्हारे भी, स्कूल जाऊं मु रोज। काले पेपर है म्हारे, तो याद करूं कि नी करूं मु? तो कर नी, कण ना की, तू 2 बजे मोटर बंद वई जाएगा, सल जा ने घरे याद कर जा आको दन। आको दन, 2-3 घंटा में याद वई रू। तो का रे, 4-5 महीना वई गया, अबार कई करियो? अबार याद नी करियो थाए? अरे करियो पर, अरे वा, बाता मत करो, फेर कोगा क्यारो फूटी गयो, अबार बंद करी न आऊं मोटर। एका जाबा री पड़ी गई, ने मोटर क्या बंद करे? वही ऊपरला तोड़ा मेलनु है पाणी। अरे। अरे, अरे, कई करे? जा वही ऊपरला तोड़ा में कर दे पाणी। हो, जाई रो। यो डोकरू कदी मरेगा मा हाथ। मार बेटा, सोरा काम नी करे। राम राम नाथू बा। हाँ, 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 प्रभुड़ा। कई वई गयो, नाराज लागी रा थोड़ा। राम राम बी नी करियो मारतीन। अरे, कई नी रे, राम राम, राम राम यार। हाँ, हाँ, कई कई रगड़ो है जरूर। नी तो राम राम करो यार, राम राम नी करोगा तो कई करोगा? अरे कोनी कोनी यार, कई रे ओ पीरो पाणी वार रो तो नाम फोड़ी दू आज न्या। अच्छा, या टेंशन है कई? अरे यार टेंशन है ना, सोरा घर कई तर सालेगा? आपणे हाँ अतरे, नी तो कई कई कर लेगा ई। कई नी वेगा अणा ती आगे साली ने। कतरी भणे देखा थाणो नानो? हाँ, नो किताब भण रो बा, नवमी में भण रो देखा। ओ, फिर तो 10वीं बाद खेती में लगाड़ दो यार थे तो। अरे, खेती नी वे यो अणा ती। कई कई नौकरी कराणी पड़ेगा, खेतिया तो नी कर सके ई। का डाउट वई रो खेती नी कर सके? अरे, डाउट कई, यकीन है मन, खेती नी कर सके ई कद भी। ओ, थान चिंता करीन कई करनू है? वणार भी खुद देखेगा। आपणे मौज में रो। ओ, आपणे तो मौज में ज हाँ। कई करी रो अणा क्यारा में? कांदा रो कण पलारियो। ओ लो, कायो अतरो कण पलारियो थाए? अरे कोनी कोनी, खाली दो क्यारा है कण रा तो। ने वही तो सब बाजरी है, मरसा है, सब्जी वब्जी है, तो शाक भाजी वाई वही तो और खावा री। वेसवा वाते वाई कई? अरे कोनी कोनी, ओ, वेसवा री जत कुण करे, खाली खावा वाते। हाँ, हाँ, तो मने भी खवाड़जो। अरे खाजो, खाजो यार, थे ही खाजो। एल के कतरा वीघा कांदा लगाओगा? अरे 2 वीघा लगावांगा यार। हाँ, लगाना चाहिए वैसे तो, और ज्यादा लगाओ बोले। हाँ? लसणा वाई के नी वाई हल के यार? सोपी रे, ई के फोतर नगे नी आया। हाँ, अच्छा। हाल तो और करिया वही दी है। कतरी सोपो रात्रि है? अरे इनके सोपूंगा यार मु 1.5-2 वीघा री। बस, अतरी कई सोपे, डायरेक्ट सीडील थी वोड़ाओ थे तो। अरे नी, नी यार, सीडील में सही भी सोपा कोनी, अणी ती मैं तो दांडक्या करी ने सोपड़ो मु तो हर साल मारे। हाँ, हाँ, सीडील वा वशु ओरिजिनल काम नी दे, सब नकली नकली काम दे। वाह, मु जाऊं अबे। हाँ, हाँ, जा, जा। लोग कई जले ही जले। दाजी, मैं करी आयो ऊपरला तोड़ा में, अब जाऊं मु घरे। अरे सोरा, थन 3 बजे रू कीधु नी, तो 3 बजे सल जाजे नी। ओ दाजी, जावा दो नी, पेला 2 बजे रू के रे था, अबे 3 बजे। हाँ, ये जावा दो नी। ओहो, ने घरे जाइन कई करनो शु? दाजी, मार याद करनू, काले परीक्षा में फेल हो जाऊंगा, मार साहब मारेगा मन। ओहो, याद करीन क्या, बीए पास वणीन थाने नौकरियां लग जाएगा। इतर मत को, मु बीए पास हूँ। अरे वाह, जा, जा, घर जा, मु हमारूंगा थोड़ुक पाणी। पाटी दइन जाई रू है, धीरे धीरे जाजे, ठोकर खाइन पड़ी जाएगा वाटे। उतावल है, घरे जाइन रोवड़ेगा आई वही गरिया में। वाह, देखा मु हमारी हूँ। अरे, एक थान ती सवाल है दर्शकों, गांधी जी ये हगरा गेट देखिया पर एक गेट नी देखियो। एरो जवाब मने मालूम कोनी, तो वो कमेंट में बताड़जो। ने वीडियो हाउ लागियो तो वीडियो लाइक, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।